Sápmi. Vierrásiidda lea dát ávdin guovlu. Muhto sidjiide geat doppe ásset lea dat dehálaš guovlu luondduriggodagaid ávkkástallamis, eallima vuođus. Dássážii lea Norgga stáhta, stáhtafitnodaga Statskog bokte, hálddašan Norgga davimus guovllu eatnamiid. 2005 giđa mearridii Norgga Stuorradiggi Finnmárkkulága bokte sirdit álbmogii Norgga davimus ja stuorámus fylkka eatnamiid dan ođđa ásahusa Finnmárkkuopmodaga bokte. Norgga eiseválddit leat ovdal oaivvildan ahte sámi geavaheapmi ii daga oamastan- ja geavahanvuoigatvuođa. Sápmelaččaid gáibádus čielggadit sámi vuoigatvuođaid dagahii ahte Norgga eiseválddit 1980:s nammadedje Sámi vuoigatvuođalávdegotti. Lávdegotti árvalus lei vuođđun Finnmárkkuopmodaga ásaheapmái. Finnmárkkuláhka lea dehálaš ovdáneapmi sámi eananvuoigatvuođaid ja luondduresurssaid sihkkarastimis ja dohkkeheamis siskkáldas rievtti ja álbmotrievtti vuođul. Finnmárkkulága vuođđooaidnu lea ahte Finnmárkku eatnamiid ja luondduresurssaid hálddašeapmi galgá erenoamážit sihkkarastit sámi kultuvrra. Dat vuođđooaidnu ja sámi vuoigatvuođaid prinsihpalaš dohkkeheapmi leage Finnmárkkulága geađgejuolgin. Dál lea dehálaš sihkkarastit sámi vuoigatvuođaid riddo- ja vuotnabivdui, ja dat ferte dáhpáhuvvat farggamusat. Finnmárkkuopmodaga stivrras leat guhtta áirasa. Fylkkagielda vállje golbma ja Sámediggi vállje golbma. Finnmárkulaččat galget ieža hálddašit guovllu Finnmárkkuopmodaga bokte. Det viktigste med Finnmarksloven er at det er vi finnmarkinger sjøl som skal eie og pleie grunnen her vi bor. Altfor ofte så har vi opplevd at andre som bor langt unna, har bestemt hva vi skal gjøre og hvordan. Med Finnmarksloven så blir det vi sjøl som bestemmer over egen grunn. Og det vil være til beste for alle som bor her, og det vil i tillegg gi oss store muligheter. Finnmárkkulága duogáš lea ahte sápmelaččat guhkes áiggi leat geavahan eatnamiid ja čázádagaid ja dan láhkai bargan alcceseaset geavahan- ja oamastanvuoigatvuođa Finnmárkku eatnamiidda. Láhka ii juoge álbmoga čearddalaččat, go buot Finnmárkku ássiin leat seamma vuoigatvuođat.